So much has changed. Long rusted and decayed are the spears and shields from headhunting days. The last witch doctors died without passing on their knowledge of manipulating spirits, and the shrine to a magical stone spirit was toppled and destroyed over 20 years ago. While some Isnags still do practice taboos and fear spirits in the jungle, many ways and traditions have been forgotten when God's word blazed through these green mountains and into people's hearts. Adu win nga naon-onsi nga ugugali iya ili, ta gapu iya sau ni Diyos nga naimula iya pusu ni isa nga tolay, no gina i mamati i Apo Diyos. Sinuda ta, oray no adu ya gisursuru ya sau ni Apo Diyos, no awan i kapusu ta se panunot ta, ay awan pa serserbi na, no mamati ta ngin i kinuwa ni Jesus nga gina amin ya nangkaro kadi basbasol ta iya lubung. Ay tuyan ya abay unay kaonsian ya tida ya toltolay iya ili tida, ay dinin nga tiyempo. Ata itun ay inusar mi ya ngilin, no mipanggap ya, lalu na no gagani kami, adu na ya ngilin, adi kami mangan ka asin ya unag ni talu ngalgaw. Ay se adu unay nga narigat nga mawa i biyag kun mi ta imbes nga ya asin kuma ay kanan mi ta mapangpabilag i bagi, ngam gapu i belief mi ay diyan ay kinuwa mi. Ngam idinin, akan mi ungwan diyan nin ta maawatan mi nga diyan man ka diyan na belief ay akan gayat i Apo Diyos. Gayat ta siyan i pamati ditu nunna nga ap-apu mi, ngam idinin ta dakami ngin idin ay adu win ya mangibaga nga diyan ay awan yan i Apo Diyos. People have wondered, after all these years, is there still a need for outsiders to teach God's word to these people? And God has convinced us that it's not just about people accepting Christ and being baptized. It's about seeing God's word translated into the language and a mature church planted, a body of believers that are steadfast in Christ and are compelled with a desire to share the good news wherever God may lead. Ay adu unay ya maawa nga dake i ili mi itun, awan pi kami animula nga sarita Apo Diyos i ili mi. Adu unay ya dake ka ungwang ku pe itun, tu awan ku kami Apo Diyos. Bo napiya unay ya kagimi kami ta si idin, maawa ka Biblia, serta maawatan mi pe, mutay tagbasa i Ingles se Ilocano, Tagalog, ngam di ta mutu banag na. Many people obey the first part of the Great Commission by going, but few stay long enough to complete the second part, to make disciples. Ay tiya mawe kayu kadiya amin na tolay, kadiya amin na lugar se pagbalinan mo da ka adalan ku. When we say discipleship, we desire to go beyond a weekend seminar, to give more than a certificate for completing a course. This is life on life, shared experiences, God's word lived out among a real-life context. Ay teta, ay mana itu ubun nakun da i manakam, nga oray no kumplitu ya paya na ngin, ya ubun nakun ma itu diyan ditu anak di sibud, nga oray no kumplitu ya paya da ngin, no awan manglagat igida, adi da kam masa kumayab. Ay tu ya kung kua mana i ubun nga nalagat kinu naamuan ku ya sarita ni Diyos. Bo adu ya naonsi ya biyag ku, adu naonsi panpanunut ku. Ta ya itun na awang ga kam i sarita ni Diyos, no adi kam nalagat ta mana i ubun. Ya sarita ni Diyos, talaga nga adu ya lidug ku. Adu ya lidug ku, lidug ku nga disnu adi mapaiskul di anak ku no gana ya asawa. Lidug ku disnu agsakit ti pamilya, awang ku de ka agas. Adu ya lidug ku. Awang ku maawa. Ay tuyan ya isa pe pagyamanan ku Apo Diyos, ta tuyan pe ya inonsi na iya, ka kalmadu wa min, oray aga ni maawa nag ni ili. There are no shortcuts to maturity. And we never forget that just because many of the outward satanic practices have ceased, Satan hasn't disappeared. He's merely changed his strategy. The battle still rages on for people's hearts and minds at a deep worldview level. Without clear teaching of God's word and discipleship, many people just simply adopt the outward form of Christian practices without ever understanding their need for a Savior. Thankfully, though, Christ's promise to build his church holds true. While many Isnag are still not believers, the seed of God's word continues to be planted and grow. Man ka dia ditu nga ma-realize mi it nga kustu min ya kuna ya Biblia mipanggap dikada ta nga tolay, sir. Ay man ka ditu itu nagiwarwaris ka agi ya dalan, sir. Ay uman it ituni ya kasasaad ta nga tolay, sir. Ngam kurug dituni, sir, nga mawa ya biyag ta nga tolay nga mamati e Jesus. Ngam no akan it nga napigsa ya pamati ta se akan nabilag, ay man ka ditu nawe ya dalan nga kinan es dia sibud nga agi. Ay uman ta it ituni no akan nga kustu ya pamati ta e Jesus. God has been drawing men and women to Himself and helping them grow in their faith. We've started to see more men and women serving in the church, serving one another, and going out to reach their own people. Plano ku pe oray no awang ku adal, ay tu interesado nga pe nga gisplikar wenno interesado ka mawe nga gisuru ku mano e dan Apo Diyos sigun i plano na, ay kayat ku pe iya mawe nga ibaga kadiya adi kam nakam-amo e sau ni Apo Diyos. Ay interesado a unay ka diyan penya unay pe iya mangisuru ka diyan ulun, se ya pe yang ku nga ikarkararag ka adida nga ya kuma ya mismo manglukag iya pamati da wenu ya kuma mismo mangawis igida. We don't know how many years God wants us to work alongside the Isnag people, but we do know that His vision for these people is clear. Not just to see them come to faith in Christ, but to have a church that is flourishing and alive with a contagious love that cannot help but awaken in others the desire to know and to be known by their Creator. It's not just us that God is using to influence the Isnag people. Anyone who prays, supports, or visits is just as much on the front lines as we are. Every time you pray for us or the Isnag, you're warring for God's kingdom. Idinin ay mon-onsi ya puspusu mi. Kangrugi ya istorya mi.